Itsimi immiussaq. Aallarussineq, immikkoortut 14-iat. Aava sikisarpoq, Poorlu erngerluni akuersaarpoq. Unamminikkut aaqqiisoqartariaqarpoq, Aava oqarpoq: Poor Kallerlu iverlutik imminnut unammissapput. Inequllu tamanna nuannaajallaatigaa. Ajortumik pisoqartussaajunnaarpoq, nunaqqatigiillu tamarmik Poor Kallerlu unammilerpata isiginnaartussaapput. Ivertoqartillugumi nuannertaqaaq pissanganartaqalunilu. Kikkut tamarmik naliliisussaapput. Iveqatigiit ivernertik ilungersuutiginngippassuk asulili pillutik isiginnaartut tusartissaqqaarpaat. Nalunngilaa Poor Kallerlu pisinnaasannguartik tamaat pikkorissaarniassasut imminnut kanngusutsinniarlutik. Taamaalillutik nunaqqatimik kia arlaata nannup niaqua amialu pissaneraa aalajangerniassammassuk. Inequlli aamma qilanaaraa ivernerup naammassineqarnissaa, taavalu Puup Kallillu akerariikkunnaarnissaat. Ivernermi naammassippat tamarmik ullorpassuarni unnuarpassuarnilu nuannatissagamik. Inequ anini sivisoorsuarmik ilisimanngitsoq ilisimmarmat saniani issiavoq. Inequp mianersoqqissaarluni oqaluttuuppaa nannunniat qanoq pisimanersut. Taavalu naammagittarluni qiananilu isigaa anini aliatsannermik kamannermillu tunutitertoq. Ila naakkigeqaa. Sapinngisamini qajassuarniavilluni ivernissaanik oqaluttuuppaa anini imminut ajugaaffiginiarsaritillugu. Kiisamilu akuersivoq ivernissaminnullu sungiusalerluni. Ulloq iverfissaat silagissuuvoq, qatsunganersuaq, ilulissat nunaqarfiup avataata tungaani seqquallappallakkaangamilliuku. Iverfissaat narsaamaneruvoq oqquartaalluni. Ullaaq taanna kikkut tamarmik makiaarput. Meeqqat inersimasullu qilanaarrateqaat nalliuttorsiornissamut atugassatik tamaasa nassarlugit. Ammit issiaatassat, nerisassarpassuit mamartortugassallu toqqortarisimasatik. Mattaat, qalerallit panertut ammassallu panerlaat. Qilaatit kiinarpaallu ivertut atugassaat saqqummerneqarput, inuillu tamarmik pinnersaatitik saqqummersimavaat. Kalleq Poorlu ivernissaminnut piareersimasut kusanaqaat. Qarlii nannut amiinik mersukkat qillariinnaapput. Timitik tamataqanngitsut pinnersarsimavaat, aarnusserfitik sakissamikkut atorpaat, assaqqoquteqarlutik, nutsatillu qernertut aamma pinnersarsimallugit. Tamarmik qilaatitik piareersimavaat, anguterpaloqaat, qilanaannguatsiaqalutillu. Qanganngorporli kammagiikkunnaarsimanerigaluat soorlumi peerussimasoq. Pissangallutillu imminnut unammerusuttut nalunanngilaq. Inequ pissangaqaaq aninilu naakkigalugu isigisarpaa. Ila sanigorsimaqaaq. Qilerorsua seqinermut qillaallattarpoq. Uumitsassimagunanngikkaluartoq kiinaa qileruata uumitsassimasutut isikkoqalersippaa. Ineqummi nalunngilaa animi qamuuna ilumigut nuannaarutigiinnaraa ikinngutinilu aaqqiagiigunnaarsimanertik pissusissaatut aaqqiivigineqartussaammat. Akornanniippoq nannup amia. Nannup angakkuakkap amia. Niaqorsua amiata qaaniilluni. Mikialersimagaluarluni suli kusanaqaaq. Isai suli qernerillutillu qillerput. Soorlumi nannup tarningata suli qimassimanngikkai. Ivertut sallaatsumik aallarteriarlutik pigaluttuinnarput. Sinnerseraallutik imminnut saassutaripput aalajangersumik aalariaaseqarlutik aalallutik. Erinisunnertik imminnullu iluariippiannginnertik takutillugu. Allaanngilaq arsat oqitsut marluk silaannarmut igeriunneqaqattaartut. Imminnut ajuallatseriaqattaarput isiginnaartut nuannaarteqalugit. Meeraanertik eqqartulermassuk isiginnaartut illartorujussuanngorput. Qimmiaqqatut peqqusersusaartutut qiammiartorput. Nukappiaqqatut angajaatut. Pannertut sapiitsigalutillu alapernaatsigalutik. Inersimasutullu. Nannup angakkuakkap nukinginik silatussusianillu unammilliutiginnittutut. Isiginnaartut illarunnaarput, pissangaqalutillu ivertut malittaralugit. Isiginnaarpaami ikinngutigiit marluk imminnut unamminerat. Ikinngutigiit anneruniarumatussutsip singanerullu avissaartissimasai. Maannalu aliasunnerminnik asanninnerminnillu iverutiginnittut. Ivernerat pissanganaqalunilu tiguartinnarpoq. Inequp allatulli isiginnaakkani naakkigai. Sivisuumik iversimagaluarlutik imminnut sammiuarsinnarput, nalunanngilarli nukillaariartulersut. Tassanngaannaq takuaa anini orloqqajartoq, soorlumi nukeerutilersoq. Nukillaartutummi aamma isikkoqarpoq. Ivernera anersaarulunnerinnartut nipeqalerpoq. Taava puup nannup amia qulaallugu aappani pissiffigaa. Imminnut pakkutaarput seeqqummerlutillu niaqqutik attuutillugit. Sumik nipaaruppoq. Isiginnaartullu nikutserlutik nuannattorsuanngorput. Iverneq ajugaasoqaranilu ajorsartoqarani naammassineqarpoq. Silatuuliorneq asanninnerlu annerumaniarumatussutsimut uumissuinermillu ajugaapput. Nunaqqatigiit eqqissisimasussanngorput nalliuttorsiorsinnaanngorlutillu. Inequp malugineqarani nannup niaqua tikiserpaa. Qajassuarluni kiveriarlugu aavap ujaqqanut assassimasaanukaappaa. Ilitinnaguli isai isigeqqaarpai, suli qillertut, soorlumi Inequp ungataani sumik nakkussaqartoq. Kingusinnerusukkut paasivaa isaasa iluanni ajugaasimaarneq takusimallugu. Aamma nalunngilaa nipitusakkani tarnip ajunngitsup inuit pinnersunngortittarai nammineq nipiginagu. Ullaanngorpoq allaaqqilluni qiianarani. Unnuaq taanna Mowinckelikkunni sinittoqarpiarsimanngilaq. Ullaanngoriartornera malittarineqarsimanngilaq kiffanit naalagakkuinilluunniit uffa siornatigut qaajartornera malittarisarsimagaluarlugu. Ilami upernaleqqaarnerani unnuat qaamasut tassaqa alianaaqatissaqarpat. Ullorpassuarni unnuarpassuarnilu sulipilussimanermit sinnakilaarsimanermillu silaga kaavittuinnaavoq. Timima naalakkiutigineqartut naalattarpai, misigissutsikkali eqqarsaatikkalu ungasissumiipput, qaarusummilusooq taartumi toqqorsimallutik. Tassani ersinartoqaranilu nikanarsaasoqartanngilaq. Imaallaammi kanngusunnangalu uumisunnginnanga pisussaq nuanniitsoq qanilliartuinnartillugu. Anaanagalu inuusuttut takornartat atisat katissutissaat inaarsarpagut. Katinnissaannut qaasorlu Jomfru Sofia orneqquneqarpoq atisalersorneqarnerani ikiuutissagama. Iserpunga naqqup qeqqani iluatigut atisani kisiisa atorlugit qeqartoq. Kiinaa qianneqaaq. Tallini inuusatut siaarsimavai tikkortillugit. Timaalu sajuttuinnaavoq. Jomfru Sofiamit nuannarineqassagaanni inngilitut naammagittartigisariaqarpoq. Ikiortaalumi taamaattuupput. Qiarusaartoq atisaasa qilerutaat sukaterlugillu aaqqissorpaat. Aallarteruttortut illuartipiloorpai igalaanukapallallunilu. Doktor Abrahamip angutit ingerlaqatissai tusaasorai. Illuata kaajaluisaanut pingasoriarlutik hiisterlutik iserlutik Jomfru Sofia aperisussaavaat katinnissaminut piareernersoq. Immaqa 20-eriarluni igalaanukartareersorlu hiistit sorlummiorpalunnerat Doktor Abrahamillu oqariartortitaata suaarnerat tusarparput. Jomfru Sofia, piareerpit? Aap, qataatsuaqqamik akivai. Pinnersarneqarneralu nangissinnaanngorparput. Katinnermi angutit inuusuttut ingiaqataasussat nipilioqalutik illaqalutillu Mister Mowinckelip immiartunniussaa erngutileraallu. Jomfru Sofia erinitsakkaluttuinnarmat ikiortaasa pinnersaatissaat ikkussorniarsaralugit kapinaveersaaginnalerput. Katinnermi ingiaqataasussat tumerparpaarlutik tikiuteqqipput Jomfru Sofialu qataatsumik aappimik akereermat suli erngunnerulerlutik. Kaajaluisami ulappunnersuaqalerpoq. Katittunut ingiaqataasussat angutit inuusuttut ataasiaannarlutik takkuteqqittussaammata suut tamarmik piareertariaqalerput. Katittussat atortussaat nerisassarpassuit imigassarpassuillu annissorneqarput. Qamutit saqqummerneqarmata hiistit pitunneqarput. Uivernersuaqalerpoq pissanngattorsuarnillu tunillanneqarlutik Jomfru Sofiap ikiortaasa arnat assortuutigilerpaat niaqorutaasaq Maria Kronen kusanartoq Jomfru Sofiap nujaanut qanoq ikkutissanerlugu. Oqallisiitigalutik assatik sajuttuinnaat ikkunniarsaraat. Jomfru Sofialu qiarsuataarpoq soorlumi silarsuaq aseruinnalersoq. Taava Madam Mowinckel iserpoq naalakkersuilerlunilu. Anisippaanga isumageqqullugu kuisimanngitsut nujuartat piareersimanissaat. Majuartarfitsigut tuaviinnaq aterpunga anisitaanera iluareqalugu. Kaja Luisa qamutinik hiistinik inunnillu ulikkaarpoq. Inuit uitsattorsuit, erfalasut erfattut, tumerparpaarpalaarsuaq, igeriarpallattarneq, illarpalunneq, erinarsorpalunneq, kuultit qillaallattarnerat. Suut tamarmik kikkut tamarmik nalliuttorsiorpalaartut ataaseq kisimi pinnani. Tippimi qalipaatigissaaqqisumi simernertut kajortutut uninngavoq qamut takornartat taakkua marluk issimaffiat. Qamut pisoqaq ipertooq aalisakkanik panertunik nappartanillu orsunik imalinnik assartuutaasartoq. Takornartat inuusuttut qamutini issiapput talii tunummut qilersimallutik imminnut qilerlugit sikissimapput. Eqqaannut iliorarneqarsimapput tuttut puisit terianniallu amii, sakkui, naaligaat, unaavi, pisissii qarsuilu, allunaavi, kiisalu angallataat amitsut eqqumiitsut marluk, sumut atortuuneru ilisimaneqanngitsut. Paarsisut sajuminernik atortut arfinillit qamutit ungusimavaat, soorlumi sumik ajortussamik ilimasuttut. Takuara Hinnerip inuppassuit assuffattut nipilioqisut akulloqquagai. Ornippai soorlumi nivinngarlugit toqutassanik naggammik inuulluaqqusiniartoq. Siornannut unippoq oqaaseqarani nalornerpalulluni. Immaqaana qimaaniarluni eqqarsartoq taakku isumakkiiginnarlugit. Isikku toqqarlunga qiviarpaanga eqqarsaateqarpaseqaluni alapallallunili. Hiisti qimusserfissani ujalerpaa. Qamutit persuarlunga orneriarlugit qaqigama takornartat inuusuttut tunua tungaannut ingippunga. Assigiinnik atugaqarpugut. Qamutit ipertuut soorlumi angallatipalaannguaq imarsuarmiittoq. Atinnguatsinniipput nukerujussuit imaasitsiarnerinnakkut ammut nusutsisussat. Ammut nusunneqaraluarutta ikiorneqarnavianngilagut tamattami immikkut takornartaavugut. Nuannattorsuit akornanni ajortumik pisoqarnissaanut takussutissat. Katittut ingiaqatissaat angutit inuusuttut pingajussaa Kaja Luisamut hiisterlutik isaapput tumerparpaajutigalutik eqqaatigalutillu. Suaartartuat suaarpoq: Jomfru Sofia, piareerpit? Nipaa aalakoorpaloqaluni. Aap, majuartarfinni sallaatsumik akivoq assukkersorsimaqaluni. Nipiliornersuaq nipangitsiarpoq pinnarsarnermillu inuit anersaaraluppaluppulluunniit. Pinneqaarmi, ila pinneqaaq. Tamanna miserratigisinnaanngilara naak takusinnaagaluarlugu assigiinngitsut qanoq atsigisoq. Isai ajugaasimaarpaloqaat, tassami katittussaavoq nalliuttorsiutigineqartussaalluni. Malitsigaa arni Madam Mowinckel umiarsuarmut tingerlaasersorsimasumut eqqaanarnerusoq. Panini qamutinut aamma attartorsimasaminnut ikitinniarpaa. Qamutit qiperugaasut kuultiusanik qalipataapput. Qulineqarsimapput utinnikuusamik allapalaakkamik kunngilluunniit nulianut ajukkunnanngitsumik. Eqqarsarpunga umiartortut uillarninnguakkuluisa sinissanatik unnuani qassinimmita mersorsimassagaat. Katittut ingerlaqatissaat aallarput. Angutit inuusuttut siullersaapput immiartorfitik aalatittarpaat. Akornatigut qajassuunnagu aallaasiminnik eqqarujussuartarlutik. Malitsigaat nipilersortartut, tumerparpaartut qarlortartullu. Taakkulu malitsigaat niviarsissat katittut ingiaqatissaat, katittussallu ilaqutaat, qamutaat qaaqqusallu. Kiisalu qamutit tunissutissanik katittullu atortussaannik, nerisassanik imigassanillu, ulluni pingasuni nalliuttorsiornissami atugassanik usisut. Kingulliupput qamutipalaannguit, tassaniilluta uanga takornartallu inuusuttut. Suli siornatigorniit pisuussuteqarnerusutut isumakkiigaasutullu misigineruunga. Aqqusinertigut amitsutigut ingerlaaqatigiit ingerlapput. Niueqatigiittarfik pallikkiartorlugu arriilligaluttuinnarlutik. Illoqarfimmiut tamarmik ussagarsimapput ilarpassui aalakkallutik. Katittut tunissutisiaat tamarmik alapernaappaat, immiamillu Mister Mowinckelip neqeroorutigisimasaanik imigassaminnik piniullutik. Niueqatigiittarfik tikivillugulu ingerlaaqatigiit unipput. Angutit inuusuttut katittut ingiaqataat ingerlaqqinniarsarigaluarput, inuilli pissangaqisut tusaasaqanngitsutut ipput. Nuannatiinnanngillat. Inuppassuit nuliassarsuaartaatigiitigalugu tungitsinnut mingulertertarput. Oqaasipiluutsiitigaluta pingasuulluta ajortumik pinissarput suaartaatigaat. Annilaanganissannulluunniit nukissaqanngilanga. Inuit uumissuisut isiginnaarpakka kissaatigalugu qaangiutipallannissaat qanorluunniit pineqassagaluarutta. Assigiinnik atugaqarpugut, atugarisimasagut assigiinngikkaluaqisut. Imminnut miluutivillutik issiapput. Niaqqutik sikitillugit imminnut isussuupput. Tusaavara arnaq oqaaseqarnerusoq angut assaasigut tagiartortuarlugu soorlumi tuppallersarniaraa. Uangali tuppallersaasissaqarnangalu asannitsissaqanngilanga. Inuppassuit qulaallugit takusinnaavara niueqatigiittarfik. Sivisuumik siallersimanngikkaluartoq marullooqaaq. Nioqquteqartarfiit qalipaatigissaaqisut sanileriiaarput. Nioqqutissanik ulikkaarput, putoortulianik aaqqatinillu, franskit viinniliaannik, hollandimiullu immialiaannik, iffianik seernarsaatilinnik, mamangaamillu kaagilianik, kukkukuunik uumasunillu nerlernillu toqungasunik, igaffimmi atortukujunnik, issiavinni takisuunik issiaviinnarnillu allarpassuarnillu nioqqutigineqarsinnaasunik. Niueqatigiittarfiup ilaani soqanngitsumi aliikkusersuineq aallarteriivissimavoq. Quiasaarisartut arsanik assakaasunillu atortullit uppinnaveersaarlutik aliikkusersuisartut eqaarsaartartullu. Innermik iisisartup inuarannguaq niaqorujussualik niaquatigut tigupiloorpaa sulilu nipitunerusumik suaartarluni: Qanillillusi inuinaa, qanillillusi! Nannunik nujuillisaasartup nanunnguakkuluk utoqqalisuuinnikoq iperartortorujussuuaa. Qanga orpippassuarni uumasoqatiminit pissartaasimasoq qitittartunngorsimavoq, anniartitaanermit ersinermillu silaarutaasavissimalluni. Naasorissaasut tuniniarpaat hiistit angutivissat annilaangarpaluttut, savaasallu angutivissat nassorujussuallit. Angutit pingasut tuimikkut tutillutik quleriillutik uppinnaveersaarput immeraattut arlallit sanianni. Suut tamarmik pissusissamissut ingerlapput. Ulloq niuerfik pissanganartoq. Uangali pissanganngilanga. Kiserliorluinnarlunga misigisimagama. Katittussat tikiutilerput, illuaritsi. Katittunut ingiaqataasut angutit ilaat suaartarmat inuppassuit kiisami akullaamipput. Uissaq ataqqinangaartoq doktor Abraham tikiutilerpoq. Illuaritsi. Niueqatigiittarfiup illuatungaaniit suaartoqarpoq. Inuit illuarput. Paassaannarnik qulinnguaminni eqqartorsuusut. Hiistit savaasallu naasorissaasut silatusaartartut, niuertut kamajasut, quiasaarisartut nipilersortartullu illuatiterput. Nerriviit nioqqutissanik ilioraaviusartut akorni Jomfru Sofiap doktor Abrahamillu malittaannik ulikkaarput. Nappartat immiamik imallit assakaatillugit saqqummerneqarput, kikkut tamarmik katittussat skooleerutigissammatigit. Nakorsaq timmiarsuartut paavuutut tungujortigisumi siilikimik atisaqarluni, siilikinillu allapalaakkanik alerseqarluni, assani assammiunik akisuunik qillaaluttuinnaat uteqattaarpoq. Inuppassuit ajasoorlutik anersaaruluttarnerat nuannarilluinnaraa nalunanngilaq. Immiaq kuuginnavippoq, katittullu tunissutisiaat nittarterneqarput. Inuit ajasoornermi allamik oqarneq ajorput: Ila kusaanat, naleqanngillat kusaanat. Qamutipalaani issiavunga suli kiserliornerullunga. Assakka nillariinnaapput annilaangagamalu isugutallutik. Jomfru Sofiap tunissutisiassai tullinnguupput, tassalu takornartannguakkuluit. Arlaannik iliuuseqannginniartussat. Inuit annilaartikkunikkit ilisiitsuunerarneqartussaapput. Suut tamarmik ajunngitsumik ingerlagunik ajunngilaq, qanorluunniit kanngunartigigaluarpat. Soorlu avanngarsuarmi tusariga nakorsap suaartaatigigai kuisimanngitsut nujuartat, Guutip saammaassimasai, nammineq pigisani, tuinnguaatiminut Jomfru Sofiamut tunissutini, nuliartaami qimmiaqqatut nujuillisagassai. Naggataarlutik kuisimanngitsut iliuusipalaarisartagaannik takutitsissapput. Annilaartorujussuuvunga. Kuisimanngitsut iliuusipalaavi ilisiitsuuliornerillu Diaavulup piliai. Taakku assigiipput. Inuppassuit ajuissunik isumallualersippai. Ila uumigeqaara una angutipalaaq assukkersorsimaqisoq pilersaarutipalaavilu nalunngeqisakka. Kuisimanngitsut iliuuseripalaartagaat qaa takusigit. Sumi tamaanga suaartaatilermata neriulaalernerigaluara peeruppoq. Neriuutigisimagaluarakkumi inuit namminnerlutik paasissagaat takornartat ukua akunnitsinni meeqqatut soriarsinnaanngitsutut ittut. Angut arnarlu inuusuttut qamutiniit aqqartipiloorneqarput, nakorsallu saanut marullummut nalunneqarlutik, angallataat atortuilu ilanngullugit. Paarsisuisa qununaqalutik ungusimavaat, nakorsallu inuit naalakkerpai nalunartut pillugit illuaqqullugit. Inuit illuartitipallapput ajaqajutsinaveersaajutaa. Nakorsap paarsisut naalakkerpai kalunnerit peeqqullugit. Kalunnerit avilortuinnaallutik nunamut tummata sunnguamik nipisiassaaruppoq. Inuit taakku marluk marullumi seeqqummeqqapput, inuusereqalutik. Kiinaat sumik allannguallanneq ajorput. Pinnersaataat seqinermut qillaallattarput. Eqqaamavara pinnersaatitik assoramikkit qanoq tulluusimaartigisut, atisatillu saleqqissaarsimasut assoramikkit qanoq nuannaartigisut. Taava iperariarpallanneq tusariasaarpara. Takullugulu niaquisa tunuisigut nakasunnaavisigullu iperartorneqartut. Nakorsap silaaruttutut ililluni iperartulerpai. Kamannermit kiinarsua aappilaruluttuinnaavoq. Qunusiarineqassapput, anneruniarumatussusipalaavat peersitaassaaq, nilliavoq oqaatsini utertuarlugit. Inuppassuit allamik nipaarupput. Piumasaat sequtsikkit, anneruniarumatussusipalaavat peersiguk, iperariartarneq peqatigalugu. Sumininnguamilluunniit taakku nillinngillat, kiinaalli nalunanngilaq anniartut. Saninni Henrik anertikkartuinnaavoq. Ilungersortorujussuuvoq, soorlumi nammineq iperartorneqartoq. Taava suaarpoq: Ningaara ataqqinartoq, isumaqarluta ullumi ulloq nuannaarfigissagipput. Ulloq pillaaviunanilu anniartitsiviunngitsoq. Qaqugu takornartat inunnut eqqumiitsunik aliikkusersuisinniarakkit? Inuppassuit isumaqataallutik nillerput. Nakorsaq iperartuiunnaariasaarpoq, soorlumi sinimminit itertitaasoq. Qanoq pinerpoq, oqalungorsarpoq, Henrikip kisimi tusaasinnaasaanik. Henrik aappillerpoq, nakorsarli iperartuiunnaarpoq. Nakorsaq qinerpoq, isaasalu isikka qiviarmatigit qiiaammerujussuarpunga. Isit taamatut annernartigisut aatsaannguaq takuakka, nannunik nujuillisaasartup nanuutini silaarunnikutut iperartormagu. Katittorsiortut niueqatigiittarfimmut takkutilersullu. Katittussanut ingiuisut ilaata nukappissap nannunik nujuillisaasartoq ingattarseqqujunnaarpaa nalunnguakkuluk silattorserniassammat. Nujuillisaasartup nukappiaq taamatorluinnaq isigisimavaa, inupalaavittut uumissuerpaloqaluni. Henrik inunnut oqaluttorujussuuvoq inussiarnisaarluni nuannaarluni. Oqalugiaatigaa najammi ulloq katiffia nuannersoq, tunissutisiarpassui, tunissutisiaasalu qaqutigoornersaat, takornartat Guutip qitornai imarsuup illuatungaani nunamit nalusameersut, piniartutut iliuuserisakkaminninngooq inunnut takutitserusuttut. Inuit alapernaallutik mianersorlutilli qanillattulerput. Angut inuusuttoq piareersarpoq Henrikip oqalugiarnerani, paarsisullu eqqoriagassanik nappaapput. Sakkunik aatsaat taama ittunik takuvunga, aatsaallu taamak nakertigisumik takulerlunga. Allammi aamma taamak nakertigisumik takornannguatsiaramik, piseriarlunilu naaligariarluni umikkani eqqoraalu nilliummiinnaaraat ajasoorlutik. Illoqarfitsinnimi inuit nuannarinerpaasaat tassaapput inuit taamak piginnaaneqartigisut isiginnaassallugit. Arfanniatoqqat aallaaniartartullu misilittagallit sassartitaalerput nukappissap takornartap pikkorilluinnarfigisai misissorniarlugit. Taassuma unaani qalugiusani angallatinilu nittarterpai angutit qinnuigisarlugit misileqqullugit qanorlu tigumminissaannik ajoqersuullugit. Piniartutoqqat sallersaapput, angutit Spitsbergenip eqqaani navianartorsiorlutik puisinik arfernillu piniartarsimasut. Apersortuatsianngorput misiligaallutillu. Arlaannaalluunniilli nukappissatut uumatut nakertiginngilaq. Misiligaajuaraluarput uniortuarlutillu, nukappiarlu illalersorlu illaqatigisarlugu. Soorlumi inuit allat. Inussiarnisaarlutik alapernaallutik takornartat unnguppaat. Amerliartuinnarlutik ooqattaarisarput misissuillutik apersorlutillu. Arnat ammit mersorluakkat soqutigigamikkit niviarsissap atisai misissoqqissaarpaat, taassumalu nittarterlugillu nassuiaappai. Oqallittut illarpalunnerlu kisimik tusarsaalerput. Tamakkulu tamaasa akimorlugit Hinnerik nukappiarlu imminnut oqaluupput, namminneq oqaatsitik atorlugit. Oqiliallangaarama misigaanga soorlu sumik kissartumik aqqusaarneqarlunga. Ilumooraluarnerlutik isigisakka tusaasakkalu. Taamaattuaannassagaluarami. Jomfru Sofiale qanoq oqassava nammineq sammineerukkuni. Annilaangasariaqarnangali paasivara takugakku arnarpaalunnit alutorsartunit ungusimaneqartoq. Arriitsumik kaajallakkiartuaarpoq atisani kuultinik silvinillu pinnersakkat qillaallatsittarlugit eqqaminiittut ajasoornermit ingaaluttuinnanngorlugit. Nakorsarli takoriasaarpara. Misigissutikka nuannersut peeruteriasaarput. Inuppassuit takornartat takuniarlugit nikussaarsimasut tunuanni takuara nakorsap nannunik nujuillisaasartoq isussuukkaa taannalu qungujulalluni sikisartoq. Anguterujussuuvoq nerinnartoq ajorpasissunik isilik. Takuara kalunneq nusorulooraa nanoq singusartoq assakartillugu. Isimmerujussuarlugu makitippaa. Nanoq itertitani uniakattarlugu takornartat tungaannut aallarpoq. Inuit illuartiterput illarunnaarlutik nipangerlutillu. Nannunik nujuillisaasartoq nukappissap siornganut qeqqippoq illaarujussuarluni kamassaarpasilluni. Uumaak eqqumiitsunik iliuuseqarsinnaaqiguit nanunnguaq paasinnaavat, oqarpalaarpoq. Kalunneq nusoruloormagu nanoq tuparujussuarpoq. Isersuarminik sungaartunik qiviarpaa. Nanorujussuuvoq utoqqaq meqquertiternikoq amia kilannik suunngitsoq. Qilerorsuarnik ulikkaarpoq. Niaqorujussuaqarpoq isigarujussuaqarlunilu. Nannunik nujuillisaasartup kamassaatsiarpani angut imaalitsiaannaq sequtassinnaallugu. Nukappissap nujuillisaasartoq isigeriarlugu nanoq isigisarpaa mianersorpalulluni. Hinnerip isussuummani sikisarpoq nangaasutut. Qaa, nakorsaq mitallerluni oqarpoq sassartiitigaluni. Angut nujuartaq ersinerluni. Ersinngilaq, Hinnerik aallartippoq. Imaattuuna. Ajunngilaq, nakorsap kipitippaa. Inuit imaallaat aliikkutassaqalerput. Tassanngaannaq qisuk ikumasoq nannunik nujuillisaasumut tunniuppaa. Aak, nanoq eqiasuttoq eqiallatseqiuk, kuisimanngitsutut uumatut silaarunniassaaq. Nanoq singusarami qisuk ikumasoq siunerminut attuummat aatsaat takuaa. Uunermit qunoriarujussuarpoq. Qisuk ikumasoq atorlugu nanoq qunusaarneqartuarpoq, kamannermit qasilliinermillu silaarutserlugu. Qatimaarujussuarpoq nallinnaqaluni. Qimaaniarsarigaluarpoq, qunusaarisini illapalaartorsuaq eqqoriaraluartarlugu. Anniarnermit qatimaannerigaluaq qiammiartornerinnanngorpoq. Taava inuit illarunnaarput. Taamaalisorlu angut inuusuttoq sassarterpoq. Nannunik nujuillisaasartoq qisummik ikumasumik tigumialik arsaarpaa marullummullu uppitillugu. Nanoq anniarnermit qiammiartortorujussuaq pikittorujussuuvoq. Inuppassuit pissanganermit sullutik nillissappat. Angutip inuusuttup nanorsuaq qimaamivaa. Uneqqissaarluni qeqarpoq iluatsitseriarniartutut isikkoqarluni. Tima sukassimavoq pisissip qarsuatut igeriunneqalersutut. Assani siaarsimavai. Taava erinarsorluni appippoq. Nipikitsunnguuriarluni annerip qaqqani uinngialaneratut nipittoriartuaartumik. Nuannaatsarujussuarpunga pisimasut ajortut piunnaarlugit. Siullermi nannup anniarisani kisiisa paavai. Qatimaarujussuartarpoq niaqorsuani ukamartillugu saassusseriaannaalluni. Isai sungaartut allaanngillat ikumasut. Nukappiaq erinarsortuarpoq pikkunartumik nuannersumik. Inuit annilaarlutik tunuartitilerput nannunillu nujuillisaasartoq immiarniarfiit tunuannut toqqorterpoq. Inuusuttup erinarsuutigaluni nanoq qanilliartorpaa. Nanorsuaq uneqqissaarluni naalaalerpoq niaqorsuani sanimut uertittarlugu. Taava nikuinniarsuarluni nikueriarluni siullersuani kivippai. Niaqquni massitippaa ersalluni. Nukappiaq eqqissisimalluinnarluni nannumut pakkutitippoq. Nanoq angullu imminnut eqissimapput, arlarti toquppat taamaallaat avissaarsinnaasutut. Tamarmik imminnut tatigipput nukittoqatigiillutik. Nannup kukissuarminik nungullarnikuni angutip tunua qitsoriartarpaa, tigoriartarpaa qitsoriartarlugulu. Nukappissap nanorsuaq qungasiatigut tigusimavaa. Assai nannup niaqorujussuanut naleqqiullugit mikeqaat, nukittusimaqimmatali nanorsuaq orloqqajaariarluni aqullaarpoq. Tassanngaannaq angut nanorlu nunamut upperiasaarput suli imminnut pakkusimallutik, niaqui imminnut attungajallutik. Angutip erinarsorfigiuarpaa nipikitsumik ilungersorpaluttumik. Nanoq unippoq, eqqissisimasumik anersaartulerpoq. Ilaanneeriarluni nillertarpoq, qitsuulli iluarusulluni qulualaarpalunneranut eqqaanarnerusumik. Tupigusullunga eqqarsarpunga. Nannup isai sungaartut uillutik isuisorujussuit angutip nanorsuaq qungasiatigut eqerujussuarpaa. Nannup timaa qisuariarujussuarpoq. Isigassui nukillaarlutik nunamut sisupput. Paasut toqup avissaartippai, niueqatigiittarfimmilu inuppassuit ilimaginngisaattut. Aammami uanga taamatut ilimasussimanngikkaluarpunga. Tupigutsakkaluariarlunga annilaangasorujussuanngorpunga inuit oqalorussarnerat tusaalerakku, eqqarsarpungalu. Qanoq ililluni angutip nanoq assaannarmini qimissinnaavaa? Taamaattoqarsimava imaluunniit? Taamatut eqqarsarnera eqqanniittut nipilimmik oqaluuserigaat tusaasinnaavara. Angut inuusuttoq nunamut seeqqummersimavoq. Nannup toqungasup niaqua uppataasa qaaniippoq. Suli erinarsorfigaa, erinarsornera nipikingaarami tusarsaanngingajalluni. Suli taamaalisimassaqqaartoq niviarsissap savissuarmi tunivaa, angutillu nannup niaqua savissuarmik peerpaa. Inuit tupigusunnermik oqartoqassanatik isikkupput. Nannup niaqorsua tigullugu nikuimmat suli sumik nipaqanngilaq. Nipaannerli kipitinneqarpoq nipimik siornatigut tusartareernikuusannik. Ilisiitsoq, ilisiitsoq, Guutip sernigilisigut. Palasip Absalonip piumasani kiisami pivaa. Uivernersuaqalerpoq, inuillu inunnguakkuluit ukua pillarneqaqqullugit nilliasorsuanngorput. Aallakaatereerparput atuagaq nangeqattaartoq Aallarussineq, immikkoortuni 15-iusuni immikkoortut 14-iat. Tassannga atuakkiortuuvoq Norgemiu Mette Newth, atuffassisuulluni Marianne Petersen. 2001-imi immiussaq.